Rai sākha, Amei Hanli lap ninglak te. Awui rai kaping chi, ithumla na tam thilak. Rai kasā chi, yaron shoklak. Ringwuili rai sāda lei, Sinakeithili rai sāda lei, tuli, ila, i captain sāsāsi kaji chang, i retirement matāsāsi kaji chang, i lam mai khu ji te. Partner chāhaikha, football khangareo hi, ting phana te. Kha partner machākha, khangareo hi chotlak. Topic mo arang kaina tuya kahāng. Langnuk su chili, Shillong Accord bing chi, mi sāklang pamsā te. Ishi mi 30 mang, Mei Hanna thanlaga, attack sālaga khavā te. Mili machitheilaga kong rāmang vālaga, aram langnuk chi lungda chi. Equality te ithum namyon ting japam chi. Mi 10 shaothat kahai Tangkhulnaoli yang. Chili ithum Amei Hanna thanda mi 30 mang security na vālaga, ashiwui camp chiva kaprada vāsā. Shongfali aramnao khani tukkhui. Camp kali leikhala thanvā. Ina, akhapa chiva, ili kapthathaolu. Mathanvāmara. Akhapa chiva, ana thanvā. Mi kayākha leikhala tu sāklang. Thanlu. Kaphung chila thanvālaga ngayā pung 12 makhai akha kathāda ashiwui camp masungte. Chila Mei Hanna, cho, ina selection sākahaibing chi shok. Ishi mi 12, khangateibing chiva chili pamsālu. Ithum ka, ithum. Ina pao ina vākha leishimida, ping thathai rai. Khere. Nao yo na, leishimi nani vālu. Camp chi survey vāsālu tu, i vāi. Vā chiva ashi tiu di mapamlu, pamsai. Nganailak jin camp chiva nganai. I sir de. Ina na hanunglaga sir there, mi ba chi de ju ho ho. Cho. Ishi 12 kar. Khangateibing chiva ngaraisālu. Tu sir ishi 12na shaoki jiakha kharing eina tukkhui. Mess avavu, avavu, kharing eina tukkhui mamān. Athumli naomei makappai. Athumna kapa kapnao rako. Kharing eina tukkhui. Mi sākali mi kathumna, mi tharādana tukpaila, tukpaiya khon mashoklu. Kharing eina katuk tu. Mess kathum. Kharing eina katuk tu. Naomeida ngapai khuichar lak. Mess khamatiya khavā chili. Amei Hanwui same base chi. China khavānao yang. Khipākla de, khipākla. Light machine gun load khuisā haina. Mei Hanna kapra. Mei Hanna kapra da. China kataokla, china. Misfire ne. Misfire ne, jiakha. Ishi khalatta kakapna chidala. Misfire ne da thui, thuiakha misfire, misfire, misfire da kapta sāra. Mi chākha yo. Mi shākha lang kapam chili. Ishi 12na yuiyu. Rai chi railak. Ishi zamirna. Nagaland li semsāda khalei atamli, Tangkhulnaoli quick notice kasok atamli, chakshilāk eina sāda. Khonumali, Yangkhullen li pam. China, Khonuma chili, Phichoram chili, outpost sākahaiva. Chakshilāk eina sāi tu. Khungkhavā dalei chang. Serdemna, shoka phaolu. Da ili mi 30 sang. Hishong vālala mapai, hishong vālala mapai, hishongla maidreng, hishongla thup chi kapai mi. Hishong pangkara, hishong pangkara, vākapai malei. Ina kasāngkha machuki. Ilesti yani. Shi kathā shi ya. Kachi shong vārakla chang, iyanglaga, vākapai malei. Ishida mi 30ni. Tenina, cho! Mi chi shat mang mara. Mi 30 chila chungdai. Ambassador car Kohima li. Tata khuizanglu china chungdai. Tata khani hire sāzanglu chi. Iva Tata khani chila tongchālaga shim chi thao khaira chi. Teni Tata masamphangda Ambassador car khani khuizanglu. Akha chi driver chi sangshapna. Akha Nepali. Chomdorba hormi. Da horna chili pam. Eke lo thao. Ini hili pam. Ashi mati pam, ishi mati pam. Thaolo. Nepali pa china. Kot tabla se sir. Kali thawa ki tikle. Camp li thao sanglo. Ai, iwa mathao mara. Na mathao mara yin thao. Na pamsālo. Ishi tishat chi. Camp chili Ambassador thao kālaga kakap chili. Thāda minute sāmkap ni shin kakap chi, minute 5li kupmi hai. Rai chi rai nu. Yangkashebingwui camp li gari athong sanglaga vākakap chi. Do or die, thāda thikachai ra ringkharing hai. Mita kakao da sung. Yangkashebing chi marat pham. Ishi lak chi thang hao. Ashiva mi maku khak bam chi thāda mi thāda phangā kayākha thinai. Chili thāda kharingbing chi yamkhai. Rānang shokhami hi matakhak hai.